Аԥсны хымш раахыжьҭеи ажәлар шьхангыланы аҭагылазаашьа еилаҳкаауа Аԥсны политик кризк аҟоуп. Уи акризгьы изхылҵыз, изыхҟьазгьы иаҳдыруеит, аха ари иахырҟьаны аԥсуа инымаало, адемократиа иаҵанамкуа абундрахь, ажәлар рбундра анӡа инаӡо акы аҟаҵара аԥсуаа ҳзыҳәа хәарҭа амаӡам, акала иаҳзеиӷьу акы амаӡам. Ари акриз анти, акриз напхгара бзиа иҟаҵаны, амаршәақәрала иныҟәаны ишалго, аԥсуа жәлар шалго сақәгәыӷуеит. Ажәлар адунеи аҟны аҭыԥ ҳәынҭқаррақәа раҟны раԥхьагьы акарт, ҳаӷа карта аԥсуа демократиа закәу идыруама, адемократиа урҭ, адемократиала напахгара рзаҟаҵома ҳәа ҳадмырҳәаразы ҳәа ҳажәлара убри азы ҳәа даара маршәақәрала ишныҟәо сақәгәыӷуеит. Ари ус идуу машәыр зхылҵуа акы акәым, аха ицәажәо изегьы ари акриз анырҵәаразы ҳәа акы еиҭарҳәарны ирласны инҵәоит, аха цәаӡырҵуа иалагарны усҟан ажәлар еиларгоит. Ара ипроблем дуны иаҟоу акриз аҟаӡам. Уи азыҳәа ҭынчуп ажәлар, Аԥсны инхо ҳашьцәа, ари акриз даара ажәлар ишырзеиӷьу анырҵәара уи иақәиҭуп. Уи еилкаарагьы рымоуп, адыррагьы рымоуп, уи азыҳәа ҳрықәгәыӷуеит. Аԥсны иахьа уажәраанӡа азқь шықәсақәа рыла аҭоурых аҟны аҳәынҭқарра назыгӡаз, аҳәынҭқарра азрыхыз, анапхгара дуқәа ҟазҵаз ауаажәлар, иахьа уажәраанӡа ахьыԥшымра згаз, ахақәиҭра згаз, ажәлар аҟны ауаа зылҵыз жәларак ас ихәыҷу акы идырдуӡом ҳәа срықәгәыӷуеит. Асалам, изегь асалам рысҭоит. Ҳара Ҭырқәтәыла иаҟоу, адиаспора аҟны иаҟоу аԥсуаа, уа иаҟоу изегьы ҳазҿлымҳауп. Ҳазҿлымҳауп, ҳгәы иалсуеит. Ара ҳара ҳазҭагылоу абаирам ҳәа акы ҳҭагылан, уи абаирамгьы абри Аԥсны иаҟалақәаз агәахьалоуп ишаиаҳго абаирам. Убри азыҳәа сызрыҳәоит сыуаажәлар, Аԥсны иаҟоу ҳашьцәа абри акриз ирласны индырҵәаат, алшарақәа бзианы иалҵуа Анцәа, еиӷьашьара Анцәа.